Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи съёмочная группа мугьман хьанва Агъа СтӀал Къазмайрин цӀийи школадиз. Иниз атунизни себебар, делилар авачиз тушир, чаз ван хьайивал, чал агакьайвал, чаз лагьайвал, чи математикаяр гузвай малим Фатахова Надежда Максудовнади республикада хьайи «Учитель года» конкурсда сад лагьай чка яз гъалиб хьана хтанва чи райондиз. И кӀвалах и йикъара 8 лагьай мартдин суварин вилик райондин кьил Саид Темирхановани къейдна. Надежда Максудовна, чаз эвелни-эвел чи райондин патай, чи виридан патай квез и куьне кьунвай гъалибвилин чка мубарак ийиз кӀанзава. Куьне хкянавай рехъ регьят туш, чаз куьне са куьруь ихтилат авун кӀанзава, квекай, куь кӀвалахдиз. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и школада малимвиле за кӀвалахиз акьван гзаф вахт туш, са вад йис я. ЯтӀани и вад йисуз къене за участвовать, иштиракна за, жуьреба-жуьре конкурсар авайди, виридалай самый чӀехи конкурс тир, ам за кьве йисан вилик участвовать авурди, «Учитель года». Районда заз первое место хьана, республикадиз акъатай тир, ну, гьана этапар гзаф авайди а конкурсда, виридалайни четин конкурсни я. Ахпа гьана авайди самопрезентация этап, гьана авайди тарс тухун кӀанзавайди, вообще чи тийижир школада, тийижир аялрихъ галаз, гьана авайди мастер-класс, гьана авайди дебатар тухун кӀанзавайди. Са вад-ругуд этап авайди. Ну, район первое место хьана, зун акъатайди региональный этапдизни, гьана са кӀус заз, конечно, а вахтунда заз кьве йисни зур тир, только стаж, опыт авачиз, са кӀус заз и абурухъ галаз, шегьердин малимрихъ галаз, акъачиз са кӀус четин хьана, гьабуруз хьана. Ну, ана, конечно, малимарни, гьа местар кьуна малимарни гзаф ихьтин, просто стаж ава, абур просто чеб ихьтин активный, абур просто гьа малимар акурзава кӀвалах тухвайди вахтунда. Гьана зи рикӀел учитель рисования гузвай малим авай тир Махачкалинский гимназияда. Рисования тарс заз чизвачир, гьакьван интересный къайдада тухуз жедайди. Ихьтин креативный, современный малимар я, вири участвовать ийиз жезва. Ну, гьакӀ абурухъ галаз заз четин хьана са кӀус. ЯтӀани за гила просто зи фикирзавайди, гележегда за са попытка за хъийида, за са участие хъийида, но хъсандиз готовиться хьана, конечно, конкурсдиз. А конкурсдиз хъсан ихьтин подготовка кӀанзава. Има исятда участие хьайи конкурс, им второй по значимости, има цӀийи, ну, молодой конкурс. Има конкурсдиз килигайла, и конкурс тухвайди я среди учителей физики, математики, биологии, химии и информатики. Вот предмет, естественно-математический цикл авайди я, гьа и вот предметрин малимри, просто лугьузвайди я хьи, и малимар дефицит ава. Гьабур нехватка ава малимрин, и авай малимар, ам ийизва мус, са кӀус активный хьун патал, ихьтин стимулировать ийизва развитиедиз. Ахпа има и конкурсда, иман гьакӀ фейи тир, просто заз ава просто зи чирвилер ахтармишун патал фейи тир, ну, райондай ракъурай тир зун, просто для себя килигда, авазва жедани, жедачни, ихьтин са, за даже, например, даже фикирни заз чира вахтунда са чка жеда лагьана, зи просто цель тир, и просто беябур тахьун хтун, лишь бы райондиз главади ракъурзавайди лагьана, просто лишь бы и райондиз и чин хкажна хкведайвал. А конкурсни ахпа ина фидайла лугьун ийизвай тир, что чкаяр вири апанадибур гила, ну, обычно гьикӀ физвайди кьван. Чкаяр вири чизвайди, одни из лучших жедатӀа. ГьакӀ гила фена тухур тир, ну, гьана вахъ тухузвай къайда акурла, чаз, например, кьве этап хьайи тир, первый этап экзамен тир чна, чи малимри ара тухвана гьар предметдин. Под камерами вири хьанай тир, чаз даже иниз гьахьдайла экзамендиз лагьай тир, телефонар гахчузвай тир. Ахпа жувани гила жув телефон гвайла гьикӀ я кьван килигиз кӀан жеда лагьана за, им за всё-таки тун гардеробда зун фена. Ахпа гьанани акъудайди малимар, кьвед-пуд секин малим акъудайди аудиториядай телефонар гваз кьуна. Вири под присмотром, вири атана контролёрар алай тир килигзавай, как экзаменар. Гьахьтин экзамен, ну, гьа экзаменда заз по математике гила тариф авун туш, ну, зегьмет я, ну, просто за виридалай гзаф баллар хьана. Вири малимри, сад лагьай чка заз первый этапда уже сразу, уже заз еке перевес хьана, махпуз килигайла. Гьана малимар авай, на второе место дала дербентский учительница, гьаман хъсан учительница тир. И гьарна авай Избербашра малимар авай, районда са-са малим ракъурзавайди районда. Чи районда только зун математикада. Маса предметрай феначир просто чи районда. Ахьтин дефтер авазва? Авайди лыжный, вот предметда фена кӀанзавайди, ну, чи муаллимар активно зачир, вучиз лагьайтӀа феначир. Вучиз лагьайтӀа феначир. Ахпа зазни зи муаллимди уговорить авуна, сифте зазни кичӀезвай физ, ахпа зи муаллимдилай вугажадайди лагьана, ну, кичӀе тахьанвал алада, хьайитӀа жеда, тахьайтӀа жедач. ГьакӀ лагьана фейи тир, ахпа первый этапни, чаз даже первый этап результатар сразу лагьаначир. После второго этапа чна мастер-класс пакад къуз, кьве къуз хьайиди ман чи конкурс. Второй къуз хьанай тир, мастер-класс тухвай тир, за тухвана мастер-класс гьазурна по теме моделирование на уроках математики. Ахпа, ну, гьанан заз хъсан хьана. В итоге жуваз просто первое место объявить. Сифте местаяр лугьудайла, вири гатӀунзани последнийрилай гатӀунзани, зи очередь ра мус къведа, зун инавайди лугьуз. Ахпа первое место объявить авуртӀа жуваз гьакӀ прямо ам хьана. Шок. Шок тун хьана са кӀус квай, ну, и шадни хьана, неожиданно хьана. Ну, тем более неожиданность хьана чаз, а когда сказали, что финансовая поддержка гуда лагьана. Первое местаяр, например, чаз Яхья Бучаев, чи министр образования, типа, поздравленияр гудайла, верно, чи кабинетдиз. Первое местаяр гудайла, сад лагьай чка кьур муаллимдиз 50 тысячар гана, второй чка кьур муаллимдиз 30 тысячар гана, и пуд лагьай чка кьур муаллимдиз 20 агъзурар гана. Чаз акуна и, им чи сертификатдира, им грамотадира, им сертификатни вручать авуртӀа. Им тем более ихьтин, амани поддержка гудайла муаллимриз. Мадни гзаф гьевес акатна, гзафни ам жез, ну, приятно жез, и участвовать ийизни кӀанзава, иштирак ийиз ихьтин конкурсра ийизни кӀанзава. Ахпа ва гьакӀни гьандаз фейила гьа и конкурс, гзаф, месела, и учитель года участвовать авурла, за гьала чӀавуз, кьве йисан вилик за лугьузвачни, заз вахтунда стаж авачиз, заз гзаф кӀвалахар чир хьанва конкурсда. Зи знанияр, зи чирвилер бегьем артух хьанай гьа конкурсриз физ. Вучиз лагьайтӀа заз аквазва хьи, гьи кӀвалах затӀ маса муаллимри. Гьабуру гзаф къачузва бегенмиш хьайи кӀвалахар. Гьам захъ атана, месела, и зи аял, зи тарс гузвай аялрихъ галаз тухузва. Гьабуруз интересно жезва. Интересно жезва. Ну, обмен опытом жезва. Ну, гьавиляй за лугьузвайди виридаз: муаллимар, иштирак ая любой конкурсда. Куь знаниярни артух жеда, куь аялрин знаниярни артух жеда, куь чирвилер квез чир жеда. ГьакӀни чи школада муаллимар, чи гзаф муаллимар авайди иштиракзавай гьар жуьреба-жуьре конкурсра. Гъалибчияр гила ава, ну, и за лугьузвачни самый чӀехи конкурс учитель года, им второй конкурс, а маса конкурснарни ава гила. Авай чаз чкаярни авайди, чи школа, чи муаллимар лап гзаф активный гьа рекьяй. Заз куьне лагьана кӀанзавай, винидихъ куьне лагьайвал, бес и кьадар муаллимар авач определённый вичин ихьтин предметра ама. Куьне тарс гузвай аялрал гьихьтин зегьмет чӀугвазва, гьабурукай и куьне гузвай тарс, гьабуруз себеб хьун патал, гьабуруз кӀвалах кӀан хьун патал, гьабуру гъилевай кӀвалах вилик тухун паталди куь? Аялрихъ галаз тарс тухудайла, сифтени-сифте гьам аялар кӀан хьана кӀанда. Аялрихъ галаз кӀвалах ийиз. Гьам заз, месела, аялар гьа кӀвалах уже муаллимар жезва, уже как, квез кӀвалахал гьакӀ уже галат хьана къведайла, куку абуруз аялриз чир жезвайди. Аялрин вилик экъечӀайла жува внешний вид, жува тарсуниз гьазурвал, вири гьазур хьана атана кӀанзавай тарсуниз, нагагь санал ам хьайитӀа, аялар икӀ расслабиться хьайила, аялриз чир жезвайди, абуру ябни гудай туш. Уже всё, садра репутация муаллимди чӀур хьайила, уже аялрин вилик четин жезвайди. Авазван куь гъилик гьахьтин аялар, куь рехъ давамариз кӀанзавай? Ну, са кӀус математика четин предмет я. Квез чизва хьи, математика, физика, математика лугьузвай царица наук. Ну, ам виридалай четин предметни я. Ну, математикар чаз авай шанс, месела, поступать хьайила авай математический факультетдиз. Ну, четин за кӀелиз, конечно. Ну, заз чиз, жезмай къван чна абурухъ галаз кӀвалах тухузва, абуруз кӀанардайвал гьа предмет. Ну, жувагар, гьакӀни гьавиляй лугьузвачни за, гьа инриз физ, гьа и конкурсриз интересно, аялрихъ галаз гьакӀ кьван тарс тухвайла сухой, абуруз неинтересно жезвайди. Аялрихъ галаз тухун кӀанзавайди хьи тарс, гьабуруз вовлекатьдайвал процессдиз, гьабурухъ галаз гьамиша гьа са хъуьруьн зарафатни авун кӀанда гьарайра, гьар хьи задачаяр придумать авун кӀанзава, ихьтин интерес жедайвал, весёлый. Презентация обязательно. Исятда авай современный муаллимди презентация галачиз жедай туш. Презентация гьава, гьакӀни интернет-ресурсар ишлемишна кӀанзавайди. Ишлемиш жуван, ишлемишайла, аялризни гьам дуьз ишлемишиз чирна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чи вахт ихьтинди я кьван, вири телефонра авайди, компьютерра авайди, герек авайди, научар авайди интернетра. Чна муаллимди хьиз, чна вердишарна кӀанзава хьи аялар гьана чпиз герек шей къачуз. Герек авачир фейк авайди, месела, мад фейк. Гьадаз, например, алцурарзавайди аялар, фейковая информация гузвайди. Гьам различать ийиз чирна кӀанзава фейк от правды, например. Гьавиляй чи зегьмет не только тарсуна къене гьа тарс чирун, гьа чи тарсуна чирзавай шейэр дуьз ишлемишунни. Гьам дуьз аялдал агакьарунни, гьабуру чпин дуьз ишлемишдайвални, гьабуру гьадакай чна, гьабуру чӀугвазвай зегьметдикай чпиз менфят къачудайвал. Чаз чизвайвал, куьне тарсар гузвайди я вад лагьай классдилай 11 лагьай классдал еке аялриз. ГьикӀ ава исятда авай аялрин гьал, и бицӀи аялрин, куь гъилик къведалди авай аялрин гьал гьикӀ ава? Чаз чизва, эвелда гьабуруз чир тахьайтӀа гьа математика, месела яз къачун чна таблица умножения. И за квез лугьуда, пятый классда авай аялрихъ галаз кӀвалахиз четин жезвайди я, вучиз лагьайтӀа бицӀи аялар, абур вердишзавайбур са учительницадихъ вердиш хьанвайди я, куьн атайла сад лагьана, куьн абур гваз, ихьтин правилаяр гваз, уже требованияр гваз, жуьреба-жуьре муаллимар, гьардаз вичин требованияр авайди я, конечно, аялар са кӀус теряться жезва, но ятӀани пятый классда авай аялрихъ галаз са къайда авайди худа тарс. ЧӀехибурухъ галаз маса къайда. Пятый классда авай аялрихъ галаз ихьтин са мелко гьа возрастдиз килигна, гьа къайда приёмар использовать авун кӀанзава. Артух, например, строгий хьана кӀандач гзаф, например, 11 лагьай классдихъ галаз ам уже гзаф строгий хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа абур уже ориентировать кӀанзава экзаменриз только, абуруз уже лишний ам авун кӀанзавач, лишний ихтилат тарсуна герек авайди туш. А ибурухъ галаз надо по-разному. Ну, аялар, конечно, программа четин, исятда авай программа, даже сравнить авуртӀа, зун сифте атай йисарни исятда авай йисар, уже различие авайди. Месела, цӀийи стандартар акъатнавайди я, программа сложная я. Ну, это ничего, алахъзава. Ну, жезвайбур жезва, тежезвайбур чна алахъзавайди, ялзавайди я. Родителарни подключать ийизвайди я, родительрихъ галазни уже кӀандай кьван галат жезвайди я, тарс проверка я куь аялдин, таблица умножения проверка аялдин, устный счёт обязательно, жезмай кьван аялриз фикир, кьиле гьисабиз чирна кӀанзава, сложенияр, умноженияр, простой хотя бы числояр. ГьакӀни родительрин куьмекдалди, чавай родительрин куьмек галачиз, чавай кӀвалахиз пятый, шестой классра четин я. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, генани квехъ еке агалкьунар хьурай. Чи телевиденидикай менфят къачуна, чи диде-бубайриз, чи тарс гузвай муаллимриз, аялриз вуч лугьуз кӀанзаватӀа лагь квез. Заз лугьуз кӀанзава хьи, что сифтени-сифте воспитаниени чирвилер гузвайди кӀваляй. Ахпа уже аялар къвезвайди школадиз, начальный, сад лагьай классдилай кьуд лагьай классдал къвезвайди начальный учительница, начальный классдин учительница. Ахпа къвезвайди только чун, гьавиляй чун диде-бубаяр, гьуьрметлу муаллимар начальный классрин, куь зегьмет лап чӀехи я. Куьне дуьз фундамент гайила аялриз, гьабур вад лагьай классдиз атайла, гьабуруз ахпа кӀелизни регьят жезва, и гъавурда фад акьазва, гьабурухъ галаз кӀвалахизни чаз регьят жезва. Чалай чун чи регьятвиликай рахазвайди туш, аялдиз вичиз вад лагьай классдилай гатӀунна, вичивай регьятвилелди кӀелна вичи школа акьалтӀариз жезва. ГьакӀни чун, гьуьрметлу родителар, квез чухсагъул, куь аялрал зегьмет чӀугвазва. Квез гена гзаф агалкьунар хьуй, квез гена гзаф Аллагьдин патай куьмек хьуй, къуват хьуй куь аялрал алакьдай. Надежда Магьсудовна, чаз генани квехъ еке агалкьунар хьана кӀанзава, куь гъиле кьунвай кӀвалах вилик фирай, квез акьуллу, викӀегь балаярни хьурай. Чухсагъул.